Ơ adơi amai adơi ayŏng kiăng khăp, hrơi anai hrơi năm, hrơi Khua tal 15 amăng thun đăo A. Tui hră hiăp tơlơi mơak klă mơ̆ng hră brơi tui Ơi Matthêô čăn 12, glông 14 truh pơ 21. Ư-ang kơ Ih, ơ Kristô Khua. Ƀing pơčrah tơbiă hăng pơčrông sai hiư̆m ngă kiăng kơ pơrăm Yêsu Khua. Lơ̆m Yêsu Khua thâo krăn, Ñu đuaĭ mơ̆ng anŭn, hmâo khul ană plơi pla lu lin đuaĭ tui Ñu. Hăng Yêsu Khua pơsuaih abih ƀing gơñu. Hăng Ñu pơtăn kơ gơñu ƀu brơi ră pơthâo Ñu ôh. Đah mơ̆ pơgiŏng tơlơi Isaia pô ba hiăp Adai laĭ laih: Anai ding kơna Kâo rơbah laih, Pô jua Kâo khăp, anăp Kâo kiăng. Kâo amra pioh jua Kâo ƀơi Ñu, hăng Ñu amra pơthâo brơi kơđi kơ ană djŏp čar kơwar. Ñu ƀu pơjeh, ƀu ur ôh, ƀu hmâo mơnuih hlơi amra hmư̆ hiăp Ñu ƀơi jơlan prŏng. Phŭn pơrơbô pơčah, Ñu ƀu wŏk lui ôh. Grua apui dŏ asăp, Ñu ƀu čơpĭt lui ôh. Tơl Ñu ba truh pơ tui kơ tơlơi tơpă, hăng ană čar kơwar amra čang kơnang kơ anăn Ñu. Anŭn hiăp Khua Adai biă. Bơni kơ Ih, ơ Kristô Khua. Ơ adơi amai adơi ayŏng kiăng khăp, sĭt ta phrâo hmư̆ hiăp Adai tui Matthêô anai, jing hmâo ƀing ñu pơčrah ñu tơbiă hiư̆m ngă kiăng kơ pơrăm Yêsu Khua. Čang anŭn Yêsu Khua Ñu thâo krăn, Yêsu Khua Ñu đuaĭ mơ̆ng anih anŭn, hmâo khul ană plơi pla lu lin đuaĭ tui Ñu. Ñu pơsuaih abih ƀing anŭn. Ñu pơtăn kơ ƀing ană plơi pla anŭn đăm pơthâo brơi kơ Ñu ôh. Samơ̆ đah mơ̆ pơgiŏng hră hiăp Adai pô ba hiăp Adai laĭ laih. Anŭn jing anai hmâo hiăp mơ̆ng Adai ñu laĭ anŭn: Anai ding kơna Kâo rơbah laih, Pô jua Kâo khăp, anăp Kâo kiăng. Kâo amra pioh jua Kâo ƀơi Ñu, hăng Ñu amra pơthâo brơi kơđi kơ ană djŏp čar kơwar. Ñu ƀu pơjeh ôh, ƀu ur ôh. Anŭn đah bơni păng kơ Yang Adai mơ̆n. Sĭt Yêsu Khua arăng mă Ñu pơtơnap čơpŏng djai ƀơi kyâo bơrkal. Yêsu Khua Ñu hmâo kơtrưh prŏng prin. Ñu jing pô ding kơna Khua Yang Adai. Samơ̆ Ñu ƀu ngă sat kơ arăng ôh. Arăng ngă tơnap kơ Ñu tơl Ñu djai ƀơi kyâo bơrkal. Ñu ƀu hmâo ngă glaĭ ôh. Anŭn phŭn pơrơbô kơ Ñu ƀu pơčah lui ôh. Lĕ apui, gru apui dŏ asăp, Ñu ƀu čơpĭt lui ôh. Anŭn Yêsu Khua Ñu pơtrŭn Ñu pô, tơl Ñu ba truh pơ tui kơ tơlơi tơpă. Anŭn rĭm čô ƀing ta, ta bơni păng Yang Adai mơ̆n. Lơ̆m ta đaŏ gưt kơ Yêsu Khua, ta pơtui gru Yêsu Khua, ta pơañ kơ tơnap hrŏm kơ Yêsu Khua. Yêsu Khua Ñu añ kơ tơnap, Ñu djai ƀơi kyâo bơrkal. Ñu ƀu ngă glaĭ kơ ƀing arăng ngă tơnap kơ Ñu ôh. Ñu pơtrŭn Ñu pô truh pơ Ñu djai ƀơi kyâo bơrkal. Anŭn yơh rĭm čô ƀing ta, čang kơ ta hmư̆ hiăp Yêsu Khua hăng thâo hơdip tui, čang kơ biă blai kơ Jua Adai tŏ rĭm čô ƀing ta. Čang kơ ta thâo ngă gơ̆ng, thâo hmư̆ tơlơi mơak Khua Yang Adai. Čang kơ ta dŏ čang kơnang mơ̆n kơ Yêsu Khua, čang kơ Yêsu Khua Ñu, mơ̆ Yêsu Khua dŏ amăng ta, ta dŏ amăng Ñu nanao rĭm hrơi. Yêsu Khua Ñu djai tơnap ƀơi kyâo bơrkal yua kơ ƀing ta. Anŭn yơh, ta čang ta đaŏ gưt kơ Ñu abih bang jua abih tơngia ƀing ta. Čang ta hmư̆ hiăp Ñu thâo hơdip tui. Anŭn bơni păng kơ Yang Adai.